I beiguol program te sun sun ti ding em. Sapa va gen sa mi le sapa va mong se ko ba mo. Second last ti mo. Adi ke? Last. Kaya sun sun. Kana bai hak te ne. Second last ti mi u tung ke ta, ki pa khawm ta, ke ta. Tun ta, tinga, dia ta bama. Hung hoi hung pai tia, ei puikhawm tu Pa Pathien kenga amasapen in kipak thu i vak tun masa hi. Tuni tak hun hi, yang tak sabolin i vak ding dan te ho hung puonglang masang ka tin, adoleh hun hon pahchamna ti te vak nei din kisai in tin. Tun tak a i vak kimat bida ne le tigola demong demong program ngak ti lo ahi a. Hun hon pahchamna nei din amasapen in kisai in tin, zie zoh chuleh thugenna um in tin, thugenna nei zoh leh innei te lam apan a pahchamna, vake tin koi mo puonlanna um in tin, zie zoh ting chuleh hun phamna um in tin, a zui in lam mat vong gal din kisai in tin, zie chun kon puonlah kinuom pat, tuni tak hun hi kei a ding ahi a, himaleh deihsakna ziek in, ileh a mi bawl a, thugen thiam, a bang thiam le hi lawm lo le, mi um lo lawm lawm le lo ka committee sung khel lo le le ka ti a, pampa, tun tak in a pampa, ka deihsakna ziek in, ka na gong la. Ama le ka na ke sam sam le tin, ama chunga le kipak thu i vak gen masa hi. Bang cheng le tu hun pahchamna hi. Ken bang ne ka gotim na, ka ki va zoh ki puoh. Anga pi ki hoi no, a hunga, ki pa koma, aman hun hon pahchamna hung nei sa le, ni ding tu le vak se son na la zui ke le. Hun hon pahchamna hung nei sa le ka. Mama tun tak beiguol, Amen. Abula ke pati na hi. Ni thubiantu ding nang hi a. Apa ni ke hun um na lai a i ho hi. Nangin ni vang ka malsawm a i ho hi. Thubiantu ding ten le ki mawa ding a ke ya. A ngai ke lam lam tak le, dil do tak a ka ngai thei ki na ding thil bang kim gen ta phot hi Lalpa. Nangmah min lopina hung hi dingin, Lalpa de ta in ko ding. Amen. Kan tin bu kan tun kampon nen lak sakin tin unan lak ro aman tu bian ro ping le innei lam te un mak te tin ina tula na ti pahcham bo na ni. Khovel ngaihtuoh lai in i ta bang hun pha hin tam tak in mu ta lo. Muh nuom le le mu thei lo. Buoina ziek a mang thei lo tam tak a ma. An ei sap zum te ho ngai tuoi le Pathien ni le ban sim tui Pathien in hu tha ta ei pun. Dam te ho, beiguol te ho le, an thok tak le nuom tak mai an ta hona le bang mang thei a in ziek in amasan Lalpa Pathien kenga kipak thu vak gen masa ki na. Chuleh, taksa le hat lo tak mai in sung le muonna te zong te thugen hele, in sung khosak hamsa tak mai, haksa tak mai, a kia sap zum te, thu le la hele. Ide banga le kipor thei lo, kipor zoh lo, ahi na ba na. Ni ba hun a, thugen ding ku thanga tim ding ti ti de mai ti sama na da. Ka ba Pathien thiam lo tak mai, gen thiam lo ding hi le le, kam khat kam ni sa hi le le, deihsakna ei vak pia. Ito banga ama hun te Pathien min a chang chen pha nang ba. Ni kasa kipak um le kasa. Ki chu thil dang ki al banga ya. Sang na ho, sa ne. Khovel siem tu, le la bang siem tu, min te siem tu, sap zum te pui tu Pathien a chang chin gen bi, lopi kasa mama hi. Ni ka chin kipak masa mama hi. I kipak chi wen. Ei ma lam ah ya ta la, hen gen theih na bangma um lo ai la. I ki deihsakna ha alopi ma ti hi. Tuni tak hun hin kon da to ma ka sa va ko na chung in Pathien min ma chung kipak thu ka vak gen masa ki na. Aleh thu sau tak gen lo ni din. Gen thiam lo le ya. Bible sung a ka duhna le chin Psalm number 125 na hung sim ing ka. Psalm number 125 na. Lalpa a ginna nga te chu Zion tang hi ding bawl lo, kum le kho um ding chu tobang ahi. Tang ho chu Jerusalem vel a um bangin, Lalpa chu a mi te kim vel a um sek hi, tua kipat in kum le khon. Lalpa thu thi ko. Chan ki ta ding ni. Mo som sa kan na. Sinai tumpang pangai. Khovel hin taksa thu dol hin mun ding, mun tak nei, taksa khosakna le siap sunga chu atam. Ala jo seng seng sanga, amuonum jiek le, adet do jiek le, alopi jiek hi. I Bible ni dena Sam di tum. Pathien hi lo te achun, le chuto banga Krista muonum jiek le Pathien muonum jiek le gel dok lo, mu dok lo mai thei. Ajiekin Pathien sa te hin akhat tak maia ingaituo a le, khovel buoi lo, hui thieng lo, hui pha lo, huipi ki asa tak nunga Krista muonumna hi. Dai piki. Tu i phone kino kha la khovel en sin na. Tokok tung le Krista amuonumna hi, dai de pi. Ajiek chu taksa thu dola amuonumna chau hi lo, thagau lam kumsot kumsot tada amuonumna lai. Le chu hi ingaituo a le, tuni hin i Pathien hou, Christian hina, i Pathien hou, adet do jiek le amuonum jiek, ama ginna nga te chu tang, tang, ale tang lien. Khovel government tamtak te hon le bang alo thei ni. Ahi lo a le engineer te hon le succeed zo lo. Ahi lo a le tang mana succeed zo tak lo tang kiti chu, Zion tang hi ling go lo tabang hi. Nang ginna le kei ginna chu hi ling go lo ahi chu. Tuni takai ngaituo le, adet do, mo, amuonum mama hi. Lalpa amuonum ta. Athu hi la mal khat le mang lo ding. Yabana chu muonna, muonum taksa le yabana chu thagau kumsot tada le muonumna la. Ye khela muonum chu khovela, alo le mihing a di a um thei ka le chu bang ye ka khut i mi ti ale. Amihing siemsa te, asa te muonumna apiek ahi chu. Jiekin Zion tang hi ling go lo, kum le khuoa um jing ding ati chu. America te matchak hem, Russia te matchak hem, ahi lo a le ko te gam hem sanga chu muonum jawna lai. Adet le adet do mama hi, amuonum mama hi. Ye khela gen be ding chu le um thei lo, amuonum dan chu. Kumsot, kumsot a muonum dingna lai. Kum ni kum khata muonum ding hi lo. Mo, amuonum mama hi. Chu gela le tuni hin, thil muonum ding hin, lani sunga, alo le sum le pai thua, thiemna chinna thua, service thua, wak dia la chun, je i muonum, i muonna ho, muonna neu, muonna tak lo. I u le i nau te muon, i muonna, i go te muonna, muonna tak lo. Tuni hin Pathien thuin Krista hi amuonum je hi. Tuni mihingin gen le gen lo thei, gen le gen seng, ama siem maia, abolna le le bang, amu lo le um lo, ahet lo le um lo. Min ten kilepsan go le la kilepsan thei lo, taisan go le la taisan thei lo. Apa le anu sie lo. Chu le Zion tang hi ling go lo tobanga ha, Krista, Pathien hi muonum ahi ti tuni ka hun Sam jik tu in Bible ni ke na. Nang le kei, i muonna hi bang chi ngai o? Ki gel le, ka muonna hi aden gel mama hi, ka muonna hi atom mama hi, iti kha maithei. Chi iti kha ahi le, ye khela muonum ding, Krista khela muonum um lo. Mihing ni jasa siema, lei le van siema, van khopi asiema, thagau lama kumsot gam ah le tawp thei lo asiema, amuonum mama hi. Tuin khovel chi dan neu ta, Donald Trump kiti, khovel pumpi ape start wa yena. Aya gambung tak, ting le amun. Alau le alau, akichak u le akichak u. Amau pil le sa u, hang le sa u, muonum le sa u. America te a di muonum asak u, amau. Hi le le, Jesu Krista khela um hi lo a, Krista muonum. Taksa thu dola chu chu i muon ding hi mai. Hi le le thagau lama muonumna chu chu mihingin pha thei lo. Chu jiekin Jona kiti hin Pathien thupiek amuon tak lo jiekin, tui sunga le thu piekna, ngapi sung chen a tumna ahung mu dok phetin amuonumzia ahung hedok. Tui sunga thu dan chu gen le gen thei lo ding. Aya sunga, ngapi sunga um chi le, Pathien in ava koi, ava muna lai. Nang le kei chu ei ha mu, ei ha het dan chu, mo. Jieka chun i muonna hi i suk det, i suk hat thak ding ngai. Tuniin thugen ding lam taksa thu dol. Tuni takai kikhopna u te, nibai, i sap chio mahin amuonum amau. Ama, so, tak a la puo a, sap chio ma la puo a. Thagau thu dola le amuonum ua, taksa thu dola le amuonum ua. Vai le vaihom thiem le athunun ua. A thunun uma, aki thunun uma le gola kha. Hinkho lama le tulak a tek lam ti, damlo na thu. Tunin tak hana, tunin tak hana. Ahi, je chu aji kaya, again, again. Hilele, Krista thamuon na kha je nak na thu kha, je in sung kha. Je haksatna kha, Krista thamuon na kha, thamuon na lai ti ka vak gen nuom a. Tuni ni ngaituo le, khovel politics dan chun mi tamtak, mipi eima lama pang a che nuom dam ding, a ngai nuom zong zong gen ding, za chieng dei ua, vote piek ku ei kai ting le, a chunga vaihom ding. Government a sum nek ding, ama nek sik nek ding, a che dan tangpi chu tabang politics ahi. Thagau lam thu do la chu, chu chu na sai lo. Krista chun thagau lam politics, Christian politics, politics sang pen chu Bible hi, jechu banga ai ti ai le. Tuni hin nang le kei chu khovel ah ang siem lo le, khovel ah ei koi lo pen chu bang bang dang hilo. Krista sem bak sem ding, Krista lim tho ding le Krista nung zui ding le, Krista kinga zing ding. Le tak hin la kholzin na gama sa ta kum lo ding, Bible in ei ti. Tunin Mizoram ala che ale, tak han ki khol tak in chomcha va um thei lo ti le ni. Kholzin lai je kin lam kala ma lang kile ki thok tu de. Je gola chu Pathian in, Krista hin Lesia ten chomcha huma mu nuom tak le ama dei zong sem dinga, ama mu nuom zie hedok dinga, ama bel sa dinga sapchuom te he kou te ti hi ku ne ka hin je. Je kha chun tunin Krista mu nuom zie hi ka gen thei ko, gen zo ko, na mo na gen zo ko. Mihing in a mu nuom zie mudok zo ding o, hedok zo ding o, wai ti. Hiban ta a um sa hoi le lamdang de, um lo koi ti thi pa Pathian. Ese je kin tuni Jerusalem kimvela tang ama, ya tang te ho kha det do zie ha mu ni. A umkimvel tobanga kha, nang le kei chu Krista mu nuom na in ei umkimvel sin sin ahin. I taksa hinko le aman ei umkimvel hi a, i thagau hinko le ei umkimvel. Damlo thu em, sum le pai thu em, me me Krista mel hi. Che Krista mu nuom na kha i mu nuom zo sek le, bangma hi phe le bo lung ki, taksa thisan lung ki la kha, taksa khosa i je ki, i ji cha to kinak je ke ma Krista kha hem bil mei thei. Chomcha sung kha bang ngaisak lo mei thei. Sum le pai taksap je ka chomcha sung kha bang ngaisak lo mei thei. Ni jin kho sung doctor la dam thei lo je kin Lalpa kha, Krista kha chomcha sung kha lama ki he lo sak mei thei. Je chu phe le bo dana um mo. A hin la le hinko le i hinkhuo dinga mu nuom na chu Krista hin, nangin na mu, i mu ma le. Hi ka chun gal lien tak tak le Krista muong te chu Krista na pan, Pathian muong te chu Pathian na panpi a. Thuthung Lui huna le mi ni sang in a lak a lak a, a hung bulu ding te kha le Pathian a muon je kin gal le zo se. Setan gal chu Krista lama um na le zo lo di, khovel le khat yan tu. Ken le ka zo lo ding um lo. Ese je kin tuni hin Kristian hina, sapchuom hina hi wa ngai dam mai mai thei. I oi, i gin Krista hi a mu nuom zie le, a det do zie, a thupi zie hi Sam ziek tu ala ke David in le Krista mu nuom zie a mu a, Solomon in le a mu a, alo ale Thuthung Lui huna mi tamtak ten ala mu ui tai. Tunin khangthak ten Lungsietna huna ten le je Krista mu nuom zie le Pathian mu nuom zie, kumsot gama ding na taksa ding a a mu nuom zie hi i ngaituo thak ti, i ngaituo thak ti, pul ko ma mai ti, tuni ta kun ti. Ngaituo ma ma le, Krista muong te chu aman a pan. A muong lo te chu pan. Ise je kin, ala kilepsang te chu aman le kilepsang. A muong te chu aman le muong. Ahi thei lo um lo. Tunin gal zo lo ding tamtak, Krista muon je kin zo. Dam thei lo tamtak te, Krista muon je kin dam thei. Alo ale, lungkham tamtak te, haksa sa mama te, Krista muon je kin ama wa ding na wa. Damsunga ding chak hilouin, thagau kumsot a dinga a mu nuom zie le a phat zie chu i gendok thiem tu a, i ngaituo thak ti ding pul ko ma mai. Tuni i khankho, i hinkho hi chom lo kala ki sai ding. Krista mu nuom, thagau la, taksa lama mu nuom. Tuni David na kian ko le, nang le kei a dinga chu Kristian sa te hin muon di dan ban ma ti. Chule ama na ati di se ti dan. I ha lo nia le sep ding, alo ale i kipak nia le sep ding, je huna i sep ding, je huna i sep lo ding ti um lo. Na dam lai ni, i dam lai ni, Krista na hi i sep ding ahi. I sep ti chu, a lo ten sem lo jing jing tu ti. Hilele je kha nusie lo a ama kha zui a i sep ku le tu mo i. Biekin kai jing jing jing, tholom pek jing jing jing, Pathian thu gen jing jing jing, e ngo na i na le. Nusie hun nei lo. Krista muong tu te chu, ama a kinga tu te chu, Krista mel kha nang a um jing jing jing. Krista lung dil kha nang a um jing jing, keima um jing jing ku le poimo a ti. Tuni ta kong hal de. Building song ni song ani pen amo se. Sum a crore crore ani pen amo se. Alo wale, IAS le khatiem pen amo se. Se khovel. Je chu hilo e, Christian chate. Krista chu bang to bang hi huna le imun ding ahi, imun la lo ding ahi, ituk det jing ding ahi, ipom jing ding ahi. Ikinuse sak lo de, en le nuse lo ding ahi. An nek le nek khom ding, ikol le kol khom ding, isep le sep khom ding. Tabanga kha um khom jing ding. Aje chu malai hun asin chu ataksa lem khom ding, athu lem khom ding. Lungsien na hun ai thagau ai je. Thagau chu hui ai je. Hui hi Krista, mi nga dinga hui chu hinna ya. Je hinna chu Krista thagau. Tun ataka mu lo ding him him him, ye ka amu num je. Ikienga um jing Emmanuel. Mu num mama me ai veng tu ka chen ai ti. Tun de ka na ke, ai. Ada ka de ko bin yan su puta. Krista mu num je. Bible ni ke, sapchum te, ila mun zo lo na kama lo, mun zo lo ding hilo hi. Krista, alo pi je da thupi je. A thil hi ta ka hi. Bible yan kawa ni, bien te lo pa nga de na. Bien ka sim te, sapchum te nga de ka ding san si ka ding, ni mo son. Amen. O Lalpa, sapchum te tuni tana lu ta te, te ni ati pol khom nau, la thu la ta ka wa de, sapchum te lunggil, thagau le taksa nangma jang saka. Ka hinkhua nangma mu jo lo tena ka mu thei ni. Nangma tubana ka hinkhua chom chom na te ho. Nang to hinkhua ma nang to mun. Lalpa, taksa me hilo wa thagau lam tina kum so gamani, lamu num je ka mu dok thei na din na thin som sa teni ka ga den, mai ja tu te lunggil ten tu lunggil ai tha, ang nga nama eng wan saka eng wan som dina na pan tina, Lalpa sun. Amen. Kipa kauma. Tunin hita in sunga ding hin beibor, tam chu i tam sampo wa, kipa kauma. Pathian vangsam na changa iwak mat zong zel ke ye kin le lo kina, Lalpa chang hen la. Tunia sapchum B group te ahung khom chen chen na bonun i Lalpa Jisu Krista minin chibai kon bol keu. Amen. Le pau cham na iwak hian dingin, neu khat hun thim him hung yeng kating. Gol uten, sangakin agol laka ahol hukna akung he ti di udanun, gen chie dem? Ko hun gen gu thi, hun gen mai kating ka lung ti mahin auma. Ka wak gen num pen chu hi le, kei uh hi, anu ahi a, kei ka hi a, ka cha te ahi ua, nei he chau ahi a. Nana ka gen golin, 2018 kumin hun panin kating. Ka san chin kipa tu Pathian koma kipak thu gen leu chun, tini ye ka kon gen gu ahi jo a. 2018 kumin Shillong a ka bui panna hi 17 ahi ta. 17 a kipatin Shillong ka dela, 18 in operation ding khan ei final ua. Ye ka wak gen nom pen chu hi le, Shillong a ka chi khan heart bypass ei bol ding khan, banga he, ka thisan a block pen kha ei hol vang sak na ua khan dakal 4 dakal 5 vel kha ho he lovin ei koi uo. Ale jia mak ka sak mama chu hi le, ho ka hun he tin mang ka nei chu ka he a. Bang kala chu le ka nei hi dem ka he pua. Ho ka hun he ni hiu chun mang ka nei ka ti. Ka mang chu bang ahim ka ti le, ka bang le pin le, ka kovel hin van sol cha kai ka ti, pon bang silin ti khan ei na um heu ho a. Ye chu ka mang, ko kon het, heta ye ka mang chu kon het, kon gero doka. Ale ya kitel a kom lai khan doctor te khan man ma ti lo din nei yang taka kole ti wa. Ye khan ko kon het doka. Ka mit le kon ha ka ye chun ka mit kon ha, ale bana pon bang sil ho ka koya umai de o ka ti, khai ver le a pon bang sil khak ti mu ta lo. Nurse le doctor ho kha pon eng silin, thum le li nga vel kha ti khan ana umo. Zie chu ka mang nah hiem ah ka sama ma leh ma, zie ka vak gen ma pen chu hi leh. Zie a kipat khan operation, thisan, zie khan thisan ngai pou na a ti uva, operation ei bawl. Ti khan haksa tak mai in operation zou lou a tuni chan pha hin, hin leh kei min, a nu toh hiti hin ka khawsa thei uva. Jesu Pathien koma kipak thu ei vak tun pi leu chun ti hi ka nuom mai a kon gen na hi a. Chun a nihna ding a kipak thu gen na ding ma, 2022 in. Ka gil na ziek khan gum leh khat thei lou a ka um khan district hospital ah. Kigin in dak ton vel in emergency bang a hi ma khun ka va lut uh. A zie khan doctor te khan bang bang hiem ei bawl uva. A district hospital ah hi thei ta kua. Pathienni khan ambulance a la uva, ka la uva, ti mai in ka mou nu, pu zi loi, pu ka yamang loi toh. Lamphel lam RIMS ka delh uva. A leh RIMS ka delh na uva khan khuti ma khan haksa tak mai in doctor te khan le a lung a khawh uva. Tarik 17 ah toh, Pathienni a kikai uva. Zie khan tarik 18 tan operation dingin ei ngaihtuo uva. A gi rang bang ma a ti poi, operation bawl thei na a ti uva. A leh zie khan doctor te khan a chi khawm ni cheng cheng, inko te cheng cheng kha a sulim la uva, ti mai in kha. Doctor te le kinepna nei lou. Operation bawl leng le, bawl ki leng le, bawl leng le suokta lou ding a hi, nang uh thu a hi, ti khan beidong tak mai in. Ka cha te hi, a chi cheng cheng kha khuti khan lungkham tak mai in ka kan ka tin ei kou uva. Zie chun thisan a poimawh phat leh tin. Sa sang te unau a bawn un a hung uva. Zie khan le ei yetu le thisan a poimawh poi ti kha a gen uva. A leh khuti a beidong tak a um ding lai zun ka min lou pa Lulun in. Ama kha a lawi pa, a kho he deuh, a thu kha deuh leh hin tin. A bang hi leh, ka vang siet leh ka vang siet chu, ka lo sapo leh leh, ka lo sapo. Ti khan doctor te koma khan a gen a. Zie ziek khan operation dingin ei puilut uva, tarik 18 ah. A zie kha koma kinep mawng mawng um ta lou. A leh zie operation ei bawl kha a he bang zieng, Pathien thiltih thei hi a mak, a mak. Doctor te le kinem ta lou, koma kinem um lou. A leh zie khan operation ei zaw pet uh khan ka hung pawt, kou va ei hung tawl kou. Ka khulna le tung nai lou in bawi nu koma khan, bawi nu, na pa lien hung tung ta. Ka ti ei tawk a. A leh zie pet khan puyin, e ka pa neu a thi poi. A dam hi, a dam hi, halleluia. Lalpa Pathien min phat cha ki nu men. A ti a kikou, a ti uva. Zie ho bang chu le ken he lou hiel, zie kha bang zieng ho bang chu le he lou hiel. Ho he lah hi lou. Na pa lien hung tung ta, bawi nu. Operation ei bawl ding uva kha. Sel luong a kha u hin ei hun delh a hi. A zie kha kan he ni na hin ka mang na chu. Zie kha bang thu kon gen doh, a kipak thei dan na chu. Doctor te kinem thei lou. A thisa hung puo ki pan a ei ti nei nu he zie kha. Zie kampau kha ka vak nei leh a kipak te ma ma zie uva. Zie ka vak gen na pen chu hi leh. Kipak thu gen na ding a mun nih tak a. Zie tak bang a thil ka tuohna, Pathien vangsakna changin vak ti mai ing ka, tuni chan pha sapchuom mipi te toh. Tu leh cha te toh, pi leh pu te toh, umkhawm te toh um ni kun leh kipak thu ei vak gen pi un la. A nihna hi a toh kon gen chu. Tu hin le a nu toh kei hi. Hiti hin ka um uva. Damthei lou, zie lou le a hi. Doctor a tung, tung in. A bang hi leh, Jesu le. Kieng kou thei a tasam lou a tuni tieng a ka um ziek un Pathien koma hin kipak thu ei vak tutsak kit un la. A thumna a toh kon gen chu. A lina ding a hi leh, tu leh cha te mun chuom chuom ah a um uva. Ka tu ka cha te hin Pathien a hun nai uva. Pathien a la uva, Pathien a het zing theina dingun pau sam nan ei vak delh lut sak leu chun ti hi ka nuom mai na. A sap in. Kei dingin Pathien nai hi a thai a ti guol in ka tu ka cha te hin Pathien a hun la uva, Pathien a het uva, Pathien a nai theina ding hin sapchuom mipi, tuni a hung kou te hin. Chun ti hi ka vak gen ti, ka vak kun ti hi na. Mabana le kei te nih hi hat lou ka hi ta uva. A chau lam ka hi ta uva. Zie hoi lou leh mawl phaw lou a Pathien ka nai zing thei uva, Pathien koma kipak thu ka tun. Thei a theina dingun kipak thu ei vak gen pi un la. Pathien koma ei vak le pi leu chun ti chu ka vak gen thei hi leh ban tin. Thu gen thiem lou a ti hi a, ka gen ban chu ka sau ti ma bang ma poi pou na. Kon gen na hi a, zie cheng chu ka vak gen thei hin tin. Nu nun le kam khat kam nih gen nuom, gen nuom a nei a hi leh. Ama le hung gen le. Ken chu ka vak gen ti, kipak. Ahin, ahak ka tin vak gen in chu la tin ka chau mama mai ti, ka Pa. Ka damna ka tung mai a, nisat zong ka la ti mama mai, hoi male ti ngap lou. An i ki ne ngap tak tak lou, si ki le siem ngap lou ka hi. Tha 3 akin na thaitai ki ka takna ka sung hang na. Kum 5 sung na a ku ding ka ya. Tu kum hi haksa ti ka sa mama ka hin ko. Ang val pan ka kom ti chu ka taksa hat puo. Haksatna hi na sa mama. Hile leh Lalpan ei bak lungsiet a. Doctor nai thei jieh, nei thei jieh a kom in ka un, kipak uh. Bang gen ding, Pathien in ei puoi dan hi ding. Damlou a um jing jing ka hi ua. Pathien kinga damna ei nget, ei ngetpih na diu a, zong ni. A kin ko ti thei um lou. Tha masa, tha sawt tak dam vang khan an ka nek u ding zong neh thei lou. Meh le a tam, chai ka meh ua, sa le neh thei lou, malcha le neh thei lou, himaleh Lalpa um thei jieh tu ka hin. Chai ka na um thei ua. Ka sung na thei haksa mama mai, ka luok suok, ka sung ni min, um le um thei lou. Ka thai jieng sik ka tu hin min. Tuni in ka sung ni min dul dul le, ka luok suok, tejieh hu mama. Doctor ka ka thai zong zong mun ka ta ka chie la. A sa san ki lang ti la, ka ki lang tu ka ka masak a. Ka e thei le la ka tu nawn nawn ma. Buoi ending le um lou le doctor ni. Hiti hiti hina hi, hi nene eta ka dam ka dam dawl hi. Jieh u khu bangma ka hi lou, insung nama ka tin, ka Pa a ding. Asang asang in ka sieng ngawi la damna tak tak um thei puo. Pathien ti lou damna tak tak neh um puoi. Damna thu gen pan, Pathien kinga ti damna ahi ti, ahi bawk chu. Ka taksa hat lou te hi, kei'n ki hatsak u le nei thei mama lou. Lalpan ei lungsiet a, Lalpa kum un tu, Pathien ka muong ua, a tin hung dam ding khu hiti kinepna ka nei ma, Lalpa na thu ei kom dan hung. Ka ti, Pathien khu bang maw siet ka Lalpa. Hiti ti ka hin bang ti ding le ka ngak na thei puo, ka ta ka ngen sek a. Ahina Pathien in, aw aw, ne en teh tu ding tin. Sun leh ka ki thou a, an ka neh a, zan leh ka ip a, ka ip thei puo ba. Ti chun ka ki bang ka hi na in tin tawi thei. An le neh thei tak tak lou. Khat vei le lai le sa thei lou, khat vei le sa thei. Ke ni lou in ka um a. Zou le Lalpan, ti maw ahi ko a, mi thi sa le kaithou thei ahi, tin. Pa, na nau cheng cheng taksa thei lou ni, thu piek ahi le ka gen nuom lou leh ta ka kha nak a ka gen le. Zou hi Lalpa kinga damna ei ngetpih mai ding hi ti in, dam hi un la la ya. Hi lou in sapchuom na maleh kawmah puong nau ka zou ua. Ka nei ua hi. Bekin te hung kai thei a, kipak tak a, ka taksa te Pathien in ei damsak dingin mawl takin. Ka bang cheng hi ei ngetpih mai, damna hi ka poimaw hi. Ni hi le cheng ni ni jieh in. Siem lou thei lou te hi ko, a tawi lou thei lou jieh in, ka hi lou jieh in, ka nek diu le ki sep ngal puo. Ahi lou le sapchuom maleh ka mo puong te po zou ding a. Ka hi ko hi, Lalpan damna pi, damna cheng ngetpih top mai leu chun ti ka u kai. Hiti chun bak gen thei ding leh ka het u, ka kipakna khat ti chu. Ka chanu te hi li ahi ua. Pasal te un them na neu chacha nei ua. A neu te nu ahin ak si ka ton deh la chu ko. Ti le ka kipak ko a. Ei ba khetpih leu chun ka kipakna, Pathien ka kipak ko, ei ba genpih leu chun ti ka um tah. Chun a Pa gen kul na puo, mi thi sa kaithou thei ta bang ahi a. Kipak thu ei genpih unla, dam khawm a kom nak lai zou leh. Sapchuom chie tawh bak ti pawl khawm thei a kom nak lai jieh in tuni kipak thu ei genpih unla. Damna Pathien, thei thei lou nei lou ahi jieh in ka ding uah damna ka poimaw mama, ei enkol ding mu le um thei tak tak lou jieh in. Ei enkol tu a Lalpa, a Pa na. Nang o toh ki thou a. Sapchuom maleh kipak tak a ka kong tel jel theina diu, damna ei bak ngetpih leu chun ti ka hun ngen ahi, mawl tak a ka hun gen a. Oh, hallelujah. Lalpa, ka hun pak, ei siemsak a. Tuni ning a ni, ka hi lou ka la ni ma to. Ka dingin sama. Na vangsamna ka sang e, ka hun loupina sa pien te ko ko Pa. O hun chiesa ko hun ma te ka ba ka ba na. Lalpa na vangsamna loupi tam mai ka chang a. Zahoi lou le mawl lou, sum le pai le Lalpa. A poimaw. Shalom. Nangma, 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 Jeta haksa ka raya le rawa le changsak a. Panpi kuding, lungsiet kuding, ngai sisak a. Lalpa taha, aya. Kol yen ka le lung se Sum le pai a ei panpi a. O a vangsakna lopi tak mai, mite na vangsakna te chunga le ta. Maban ah i program ding uh gen nei ka tin. Tu kal sunga dia tuni hi a tom na hi ta. I Beiguol le a tawpna ke dingin thokhan ni tak le Lampholin te inn ah dinga hi ti ka Nipi ni lok ya ding, ni tin. Main kira yan nop sang nop dang nei u ding o. Pon na di poimo. I nei tian lo di tian nei u. Ni du wong tu ko tele yok dang pa yung ling. Yo tu, tu zan sai ti nu i sak zok a, ha tu na. Local secretary, ang sa patan na di sang na pa le. Hinapag luna le hinatuy luna. Ale aw, zamna nei zing hitiu. Vanchung sangpen a kabel ka Pa u Pathien, Lalpa, hun pha nang pe to zel a, tu kal hun ah Lalpa ka Beiguol u tawp ni te tung thei ta dinga hun pha nang pe ziekin, kipakin na keng bul ah kipak thu ka hun gen ahi. Hun ka hun mat na sunga Lalpa, buoina bang um lo a, sunglam ahi a, polam a pat thawng gi za chuon chuon te um lo a, zo thei ta na hun koih ziekin, na keng bul ah a vel in kipak thu ka hun gen ahi. Tu zan hun ah Lalpa, gentu puitu a pat in na chanchin pha lopi tak mai gen doh in ma, hite hi Lalpa, a git a bei ta, ziahaw hi a git a bei ziek a ka lungthim a bei mai lo a Lalpa, ka lung gil uah chi banga um tu sak dingin ka hun hi. Lalpa, maban ah kal kit hunte ah hun khatte ka hun nei na lai Lalpa. Ziete hi na khut ah ka hun kikoih sak un, tu zan hun ah nang panpi nate ziek a kipak thu genin Lalpa Isu Khrist minin ka hun nei na hi. Amen.